Эндэр угаа хүтөөтэйбди, танаа хараад, танаа гээд, танаараа зугаалжа, иимэ залуу хүбүүд буряад хэлэеэ дээшээ болгожо байнат, мартан бэр. Угаа хүтөөтэйбди. Та, Сергей Александрович, иигээд очень ехэ уже блогер болжо байнат. Танаа Советский Союз, манай Россия, Иркутская область хуу илгажа, хуу танижа танаа, иигээд угаа хүтөөтэйбди. Иигээд үрөөр хэлэхэмни. Үрхөөрөө үни гаргажа, үүдөөр хүгшэн үбгэдтнай орожо, одержо, столоороо һайхан эдеэтэй, сайтай байгты. Үхибүүдтнай бата болжо, һайнаар һургуулидаа һуража, газаагаа дулаан байг, Сагаалганнай ерэбэ. Тиигээд бэе бэедээ хамһалсажа, бэе бэеэ харалсажа, һайн байха зэргэтэйбди хубарандаа. Бурятия, бидэ аймагнай олон, но хэлэмнай нэгэн. Хуу бэе бэедээ гээд жаргажа, жаргалжа, һайн, һайн тээшээ гээд хуу нэгэн ехэ буряад хэлэеэ мартан бэр. Би оройдоо буряад хэлэеэ һайнаар һурааб, Улаанда һурахадаа, педучилищеда минии багшамни Агнеса Николаевна Бурлак багша по вокалу байгаа. Өөһэн намаа буряадаар дуулаха һургаа, дуулаад һургаа. Тиигээд ороон мангад хүгшэн талаар, би хэлээб өөһэндөө. Би буряадаараа илганаб, дуудажа шаданаб, дуулажа шаданаб, би дуулажа шадахаб, өөһэн хэлээ намда. Намаа хаашан гээд һургаа буряадаар дуулаха, би шамаашье һургахаб гээшэ. Тээ һургаа, тээд би гээд гэртээ ерээд, харюуда һургуулида хүдэлөөд захалааб, школдо музыку преподавала. Тиигээд параллельно работала здесь в клубе, работала в детском саду. Тиигээд басагуудаараа дуулаад захалааб. Вот, Виталина Владимировна первая участница коллектива нашего «Жаргал». Вера Сергеевна, Мария Петровна, Замбалова Ольга. Тиигээд саашаа гээд школдо дуулажа байгаад, клубта дуулаад, тиигээд коллективнай олон боложо байгаа, өөһэднай хуу ерэжэ, ерээд, ерээд, дуулаад захалаад, тиигээд ёһо бэлдээбди, ёһо харуулаабди, гурбан ёһо бии манда. Тиигээд проект бэшээбди, проект БНК-гаараа бэшээбди, президентский. Хоёр диск бии, «Ёһо заншал» гээд и «Үнгын голой дуунууд» гээд. Тиигээд би басагуудта угаатай дуратайб, коллективни угаатай хүдэлмэришэ, хубарандаа дуулаша, угаа һайханаар дуулана хубарандаа. Тоомтой, сэбэр басагууд. Тиигээд хэлэхэдэ, энэ жэлдэ внутренний Монголида гараад ерээбди, Китай. Тиигээд угаа хүтөөтэйбди, үшөө гараха ёһотойбди. Уужам харюуда нютагта маанилда ургы халбаржа гоёхон байна даа. Ушарта һайхан эшэ дара Шарада зугаалаад гоёхон байна даа.